Praise the Lord to everyone. May God bless you. Moilan te Kahwange moiman pha. I believe today, whatever topic we are going to take, it's going to empower your life. Tao mong he me teinang, üne-o ütinglak ke teinang, tenyihpu hatüo topic kaiye moilan tang me moiman ne mengkelak she. Because today's our topic is love. Hangjingne tenyihpu hatüo üjing topic-a ükengnyu ne yahpu kenpu jeng hatüo nyüolak ngohnang. Because love can build your life same way love can destroy your life. Hangjingne hatüo kenpu kaiye nang aus ütam üyin mengwulak ngohnang, hüyange hatüo kenpu kaiye nang üyin linge yilak ngohnang. Because worldly love makes you blind, but godly loves give you vision. Aope teman-e imei lam me kenpu ngoiya pei, imei lam me kenpu kaiye teman üyin mengwunang, hüyangpoi aope teman-e Kahwang yahyange teman-e Kahwang me yaphanyange teman-e jahei jate kenya pei, hatüo kenpu me teman-e linge yipu ongnang. Worldly loves give you depression, sadness, even fear in your life. Aope teman-e kahtoknyu mei i me kenpu ngoiya pei, hatüo me teman-e mei i shangne tamyang, jute shangne tamnang, hüyange hatüo ünyong lam te kemne tamnang, hatüo kenpu kaiye teman tang me kahta mengwunnang, yong jute shangpu pha tamnang. Godly loves give you peace and joy and hope for the future. Hüyangpoi aope teman-e Kahwang yahpu phei, Kahwang shingyange teman-e jahei jate kenya pei, kenpu kaiye nange Kahwang shongte pei tamnang, hüyange nang toishao üshei me okpu nge tamnang, hüyange tokphei me kenpu hatüo shunge tamnang, toishao oklak jingne. If we want to learn the true meaning of the love, we need to go through the Bible. Tüokhei nange ütingpa kenpu nange shinghupu ne mengkema, teman-e Kahwang hatüo Kahwang pungao hatüo Bible me teman-e yaphanyange page ne mengyang teman tai. Now, when we take this word love, all people started to smile on their face. Aope teman-e hatüo kenpu jeng iyape, kenpu jeng ipu kenpu she iphei pei teman moilan-e she ta me nyipu hatüo smiling teman hatüo ngenang. And when we ask to the people what is love, they started to think. Hüyange teman-e aope hang kahtalan tang me aope kenpu hanghe shi she tongpu hipak me teman-e jahei ja hatüo kenpu jeng tailak jingne ükong wangnang. Even small kids also know what is the love. Tüokhei jamoi shuipu naha, even nahalan-e nuhoi, sapupu nahalan-e nuhoi, kenpu hanghe shi hatüo kenpu jeng shinge punang. But what is the true love today we're going to see. Hüyangpoi taowe tenyih-a ütingpa kenpu hanghe shi tao hatüo nyüo tam hunang. True love is not what we see in the movies and the picture and the songs. Tüokhei hatüo ütingpa kenpu-a teman-e ngepu hatüo picture me, movie, hatüo film me, hüyange serial me, hanghe hanghe hatüo song me, hatüo hem me ngepu hatüopa te leiyange teman ütingpa kenpu she teman hatüopa lam me teman-e yahlak yeje. Because I seen many teenage people now, they are in the love. Tüokhei taowe mapu ngenang teman-e hatüo teenage age, hatüo naoshe naoya, naoshe naoya numan mengpu tangshem hipak, naoya hatüo tangshem youth hipak, tangshem hipak me yonge jahei jate kenne lengpu hatüo tao ngenang. I can see their status on Facebook, we are in the relationship, we are in the relationship. Hüyange taowe hatüo ki ngenang, mapu hatüo ki-a teenage age hatüo tangshemlan-e hatüo ki-a taowa sha ji relationship pei temi jahei ja temi relationship ngohnangki she hatüo ki mapu nyanpu taowe nge peinang. I want to let you know love is not as you watch in the movies. Hüyangpoi taowe hatüo ihunang numante, teman kenpu hatüo movie hatüo film numan-e teman-e leipu hatüo film kipu kenpu hatüopa lam me yeje. Which source we are learning about love, our life also goes in that way only. Tüokhei ampu pa hi lam me teman-e leiya pei, hatüo lam me teman-e leipu ne mengkema hatüopa me nang yan tai manang. I don't say that love is sin. Taowe numante hatüo kenpu-a ünu üja she ipu yeje. But you must be understand from the Bible what real love is. Tüokhei hüyangpoi taowe hatüo nyüohunang, kenpu ngohpu ne mengkema nange ütingme hatüo Bible me page ne mengyang Bible te leiyange nange ütingpa kenpu hanghe shi hatüo Bible me yaphanyange nange kemlak pongpong yang. So let's see what is the worldly love. Tüokhei moilan-e hanghepa, kahtoknyu mei i me hanghepa kenpu shi hatüo lei ha. The simple meaning of the love is two couples gather together, have some romance and some flirty talks and go from the bike here and there, beat the people. This is the love for them. Tüokhei teman-e kahtoknyu mei i te lei taiwante, hatüo kenpu te leiwante, ja hei ja, hatüo ke shekon netan hatüo ke ngohyange i mian taipu kahtoknyu ülao te kem hahshi kem, hüyange bike me tai hahshi tai hatüo ke kemyange teman-e, ange khongkümpu hatüo ke lingyange, hatüo ke ngohpu hapa te ipupa kenpu yeje. So see, when you learn from the movies, what is love, what will be your life, I will tell you. Tüokhei, hatüo numan, teman-e hatüo ke movie te leinang, movie me hanghi, kenpu hanghi shi tao hatüo iphan nang. You know, in the movie you will find the boy who is behind the girl, he is jobless, hopeless people only. Aope teman-e film te leiyape, film te leipu hipang me teman-e hatüo kenpu hatüo movie me iman-e taipu he. Kahta ütam me, iya hango yelingpu hatüo yaphan ja me ngohnang. So first moral, what movie is teaching your life? Don't study, don't do anything, just do that sitiabaji, laundiabaji, that's all. Tüokhei, hatüo te leiyange teman juteih te hatüo peinang, nang-o hatüo ke hang ta ling, ni nang-o ngo, ngohyange hatüo ke kenpu hatüo pa lam ma ne, tai ma nang. And he will see some of beautiful girl, face is beautiful, he will go behind her like a dog. Hüyange iman-o hatüo ke, aope naoya meipu ngi yape, naoya meipu ngi kema, netalan-a hatüo ke kui ha ja liya, woiye, naoya meipu tokphei te hüke woiye tai nang. So sorry, words are very hard. Hüyangpoi mongta meng tao hatüo ke ngaopu, ngao yonge numan tangme ütawan nang. For that girl, he will kill many people, he will be, do whatever he can do. Tao naoya ja jingne, iye kahta toinang, hüyange iye hanghi lam khongkümpu mengnang hatüo naoya i ken me naoya ja taolak jing. And movie what teaching? The girl also left his parents and family, everything, and run away with this boy. Hüyange tao movie me nyo hatüo ke, tao naoshi phei ngohlak jingne i nok-a ang taonang, ang taoyange i nok phei lo-a hatüo ke naoya phei phat te tainang. Lastly, only the purpose shows stay together, have romance. Hüyange hatüo üküm ne hatüo ke, nang i ja me ngohtüoh hüyange romance hatüo ke, ja hei ja ta hatüo ke ngohtüoh she hei haonang. After that, life is blind. Hüyange üküm ne hatüo ke kenpu hatüo mükpompa ne menge tamnang. Ask to them, those who have done like that. Tüokhei aoyin hatüo ke lingyape lingpulan te, hatüo ke movie jali hatüo ke lingpulan te tongtüoh iman-e inge. Now they might be sitting and crying. Ao shingpu iman-e shotyange iman-e sap ngohnok. Why I didn't hear my parents? Tao hangne pa noksalan ngao yejai pei no she. If I might be studied now, I might be having job. Ao shingpu tao hatüo ke ünyu noksalan ngao jaiyange tao lai nyüo shiphang tao mo hatüo kepu toishao okpu ngi ha shepu she hatüo ke regret ne mengpu ngohnok. Now I might be have some guest and the family together with me. Hüyange ao shingpu üphei hatüo ke noksalan khongkümpu kahta üphei jam she hatüo ke tao noksalan ngao jai shiphang iman-o üphei tokphei te woi ha shepu she hatüo ke tai. That's why I say we need to learn love from the Bible. Tüokhei tao ihupu-a teman-e kenpu teman-e hatüo Bible me shinglak wongpong yang. Worldly love makes you blind. Tüokhei kahtoknyu mei i me nange kenpu yahpu ne mengkema hatüowe nang mükpom tamlak. Bring to you in the darkness. Hüyange hatüo kaiye nang wangnyak te pei tamlak. And left you alone in the depression, sadness, addiction. Hüyange hatüo kaiye nang üyin te juteih mongsang ne tamlak, juteih meng ne tamlak. Hüyange nang hanghi ne japoi khongkümpu tang me nange depression, hatüo wangnyak yatu shao te peiye nange yuying hayingpu te, hüyange mapu yemei yemeipu lam jong te nang hatüo ke tailakpa hei taiye nang sha hatüo ke wangnyak yatu shao te pei tamlak. I seen many people, even they die, they commit suicide. Tüokhei tao hatüo ke me mangyangki mapu kahtalan hatüo ke ngao yejaipe üküm hipang me iman-e suicide ne mengpu, yoi üyin te yema, yetanpa hatüo ke yoi üyin toiye tampu hatüo tao mangyangki. But when you learn love from the Bible, hüyangpoi aope nange Kahwang ngao me yaphanyange nange kenpu jeng shingyape, you are not going to end up. Aopu nang üyin hatüo ke yekümlak. You are going to begin. Hüyangpoi nang üyin-a wangpu ükong wang ne hei menglak. Your life will be blessed. Nang üyin te moiman. Your family will be blessed. Nang noksa moimanlak. Your everything will be blessed. Nang khongkümpu nang toishao üshei me moiman. Be with our channel till this whole week. We are coming with new, new teachings for you guys. Tüokhei teman phei hatüo ke, temi phei hatüo ke channel phei ipak phei me numan hatüo ke channel te lei ngohkei, hatüo ke numan-e yeshingshingpu hatüo topic yahyange teman-e ipak phei me nyüo leipu tamlak. So today we learn worldly loves bring us in the sadness, depression, even make us blind. Tüokhei tenyih tao ne, teman-e shinge yah te ke, hangke kahtoknyu mei i me kenpu kaiye nang üyin teman üyin ma ütamnang, mei i me hüyange teman hatüo ke wangnyak yatu shao te peiye tamnang, hüyange teman üyin ma ütampu hatüo. Kahtoknyu mei i me kenpu kaiye teman üyin mei meng wenpu hatüo nange shinge yah te ke, teman-e shinge yah te ke. I will tell you the age of 13, 14 till 19, 20, 25. This is not the age of love and romance. Tao ihunang numan te hatüo wangpeng pan me lem, pan me peli, pan me nga hatüowe teman tang me kenpu hatüo jahai jahai romance hatüo ke teman boyfriend girlfriend sekon natan ja hatüo ke üju mei tamlak hipak ne yeji. Let Shaitan may not distract you. Tüokhei tao hatüo hipang me tao ihupu-a numan te ünu hatüo ke nang pho ne tatam. This is the age for your vision of life. Tüokhei hatüo wangpeng mong nga nang jeng ne vision, nang jeng future hatüo plan tamlak hipak ngohnang. This is the age to guide and lead your life towards growth. Hüyange hatüo wangpeng mong me tao wangpeng papa nang jeng ne hatüo ke spiritual growth, hüyange hanghi pa future nang jeng plan growth ne meng tamlak, jong tamlak hatüo wangpeng hei. This is the time where you can create a very good study in your life, very good mind in your life, where you can grow and success in your life. Hüyange hatüo hipak tao wangpeng mong me hei nang hanghi linglak, hanghi nang future success ne menglak hatüo khongkümpu nyüo tamlak, nang üyin build up ne meng tamlak hatüo wangpeng hei ngohnang. Youths, stop hearing some love song and this kind of a song which makes you fall in the sin. Hüyange ai jilala numan hatüo ke mayange love song jaipu hatüo lak tüo lak, hüyange nang hanghi pa nang hatüo yong nange kenpu hatüo love song jaipu kaiye nang ünu te yaken yataipu, hüyange Kahwang pa jaiken jaitaipu hatüo nang te ngohnang. Engage yourself in the worship and the prayer and the word of God. Hüyange nang üyin-a hatüo ke Kahwang shi shao te divorce meng peitüo, nange worship pu, hüyange praise and worship, hüyange Kahwang pa nyi fe pu me nang üyin meditate ne mengpu hatüo ngohtüo. Don't worry, the time will come Nang mongsang tatai, mong-a tatai, nang hipak jeng ne Kahwang-e tam ngohnang. where God will give you wife, where God will give you a husband. Hüyange nang te ümo pa hi la me nang te üteng pa partner seko ya natan hatüo ke pei tamlak Kahwang-e meng ngohnang, üteng pa khak supu hipang me nang te Kahwang-e nang te phalak. Who love you like Jesus. Au ye nang da Jisu Krista teman kan bu sena, Jisu teman ayan da kan bu sena kalak nang ayan da pai lak ngonang, nang ayan da pha tam lak ngonang. So what is the true love? One guideline we will be given. Next day we are going to take the classes of relationship. Tau kai tau hatau ateng ba kan bu hang isi tau hatau yang ani ba relationship yang tau hatau counseling phalak ngonang. Which kind of relationship we can keep in the teenagers? Tau kai ambu pa hi relationship teman teenage age ma teman hatau tangshim hatau 14, 15 hipak mong ma teman ambu pa hi relationship anglak tau hatau ihunang. This is not the age of romantic and the love song relationship. This is that having a good friend which is know the word of God, who can empower, who can guide your life. Tau kai hatau hipak hatau wang peng nga nang jing na cahe care ambu pa hi relationship hatau mong chong Kawang ma bu kan bu hatau seng ha yaklak hipak hai ngonang hatau 14, 15 hipak 16 hipak mong ma nang a hatau kia ambu pa hi ma cahe ca Kawang kan bu cahe care hatau kia Kawang mai bu hatau sharing hatau kia ateng ba kan bu ma hatau pa lam ma yonglak hatau pa wang peng mong ma nang jing age hatau hai ngonang. You know what is the true love? You go and read 1 John chapter 3 verse 16. Tau kai ateng ba kan bu hang isi nang hatau John 3:16, John, 1 John, 1 John 3:16 ma tau glak. Now here it is written like that. Now we come to understand the true love of Jesus. Tau kai hatau teman a seng ong nang hatau 1 John meng ibu au ba Kawang ateng ba teman kan bu. And he gave his life for us. Yang i teman da ya san je kan bu kai i ayan teman da phayang ki. It means why Jesus given his life for us. Tau kai hang na teman da Jisu Krista i ayan asai phana pha teman hang na kan bu hang na pha bu si. Difference is very clear. Tau kai yu in na hatau clear yong a clear phayang wana. When godly love come in the man's life, Au ba teman da Kawang ya phan ma teman da kan bu au ba Kawang seng bu ma teman da kan ya bai. Before you might be a sin, doing sin, before you might be doing addiction, before might be you are in the drug addiction, what of every kind of sin. Au seng bu nang a lenyang bu hipang menang ayan hipang menang au ba hatau kia ma bu anu ha yang ma chok nga bu ma yang ma bu ma hatau kia kia mengonang bai. Where people might be saying he's good for nothing. Yang ma bu katalan a saji iya ya lak hangu ya nang i ayan ma saji iya so biang se bu hatau bai yaphan mengonang. But when the true love of God coming in your life, Aope nang te, yangpoi, aope nang te ütingpa Kahwang mepu kenpu nang üyin te peiya. He transform you. Iye nang üyin jailai tam. He forgive you. Yang iye hatüo kih-e nang te mengpu ne tam. And He give you His plan. Yang iye nang te plan phaklak, hatüo taitam iye tampu, khongkümpu toishao phaklak. Not to destroy your life, Nang üyin menge wolakpa yeje. But to build your life. Yangpoi linge yelakpa plan phaklak. Not to disturb you. Nang te poklakpa yeje. Not to keep you disappointed. Nang te hatüo kih-e angyange toishao ja, angyange nang üyin hatüo kih-e disappoint ne menge tamlak hatüopa lam yeje. Not to make you fear, Hatüo nyam me tailakpa yeje. But to give you peace. Yangpoi iye phalak-a chingmei phaklak. Joy. Mongmei phaklak. Hope. Hüyange monghümpu phaklak. Build your life. Hüyange hatüo kai nang üyin build ne meng tam. Don't miss tomorrow classes for the relationship. Tüokhei ngai nyi-o class miss ne mengpe hatüo relationship te lei. More deeply, we are going to learn what kind of relationship God says to be have with man. Tüokhei Kahwange ampu pa hei lam me hatüo kih-e mong jonge teman hatüo relationship yahlak hatüo numan-e shinge yahlak, teman-e shinge yaha. Do not look at our background and background noises. Here, the word of God is going to transform your life. Tüokhei temi background te hüyange background noise hatüo üwüng üwa te numan-e ta jai hüyangpoi, hanghi temi-a hanghi nyüo hüyange tao hanghi nyüo tam hatüo te nange okpu shinne focus menge jaikei. Because I know no one is teaching this subject. These are very harder subjects. Tüokhei taowe tenyih tao shinge yahpu hatüo topic through hatüo kih-e aowe nyüopu man nge hüyange nyüopu yeshingpu jingne tao hatüo, taowe mapu kahtalan tangme hatüo nyüo tam huna. May God bless you. Moilan te Kahwang moiman pha.